Zuzeɣ tavidyut-agi akken ad ak-tt-id-awiɣ. Que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les principautés, ni les puissances, notre Seigneur, oui, rien ne nous séparera de notre Dieu. Alléluia. Ah, merci Seigneur. Zuzeɣ tavidyut-agi. Merci Seigneur pour ta grâce. Merci Seigneur. Ulac d acu ara ɣ-yebḍun si leḥmala-k a Sidi Lsiri. Ulac d acu ad aɣ-yebḍun ɣef leḥmala-k a Sidi Lsiri. Ulac d acu ara ɣ-iferqen fell-ak a Sidi Ṛebbi. Que personne ne brisera cette alliance au nom de Jésus. L'opposition est là, je proclame, nous irons loin avec toi, nous avancerons. Jésus, Jésus, Jésus est accroché à toi jusqu'à la fin. Accroché à toi jusqu'à la fin. Ih, s tidet a Sidi Yasuɛ Lmasiḥ. Ad neṭṭef a Baba Ṛebbi deg-k alamma d taggara. Ulac imdanen, ulac sselṭnat, ulac ɣiyas a Baba Ṛebbi ara d-yekkren akkin i lxaṭi. Kečč a Baba Ṛebbi ixedmen leɛqed yellan i lebda a Baba Ṛebbi akken ad nili. Ɣas wila ma ur bɣin ara yeɛdawen, kečč a Baba Ṛebbi tḥemmleḍ-aɣ, tsellkeḍ-aɣ. Ɣas imdanen ur k-fhimen ara, nekkni a Baba Ṛebbi neqqim nenṭeḍ ar ɣur-k. Neqbel leɛtab, neqbel lmut, neqbel a Baba Ṛebbi ad nettwaɛetteb ɣef ddemma n yisem-ik. D kečč i d Illu n ṣṣeḥ, d kečč i d Illu anezmar, ay Imqeddes, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Azul fell-awen i tikkelt nniḍen, lehna n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ ad d-tili yid-neɣ merra. Aql-aɣ ad nettmeslay ɣef lǧameɛ iqedsen n ṣṣeḥ. Lǧameɛ iqedsen i d-yura fell-as di tira iqedsen, d win i d-yefka Sidi Ṛebbi s Ṛṛuḥ Iqedsen i uqeddac-is Dawed. Dawed yefka-d ttfaṣil n uxxam-igi neɣ n lǧameɛ-igi i mmi-s Sliman. Akken i d-yewwi lḥal, Sliman yexdem lǧameɛ-agi ɛla ḥsab ttfaṣil i s-d-yura baba-s, i s-d-yexdem baba-s Dawed, d amemmit i yebnan axxam. Lameɛna walit ay atmaten, asmi i d-yusa lawan neɣ lweqt, Nabuxadnuẓur agellid iḥekmen, dɣa ihudd lǧameɛ-agi iqedsen, ihudd-it, lameɛna Sidi Ṛebbi yefka-d lewɛud d akken ad iɛawed lebni i lǧameɛ-agi. Ayɣer i isemmeḥ Sidi Ṛebbi di lǧameɛ-agi yettwahudd? Laxaṭer agdud n wat Isṛayil xedmen ayen ur ɛǧiben ara i Sidi Ṛebbi, xedmen ayen yellan d ticmatin zdat n Sidi Ṛebbi, dɣa Sidi Ṛebbi isellem lǧameɛ n leɛbada, lǧameɛ n iseflawen, akken ad idrem ɣef ddemma n ddnub. Laxaṭer agdud idneb, Sidi Ṛebbi isellem lǧameɛ akken ad ihudd. Wigad iḥercen sɛan tamuɣli n ṛṛuḥ, dagi ad tfehmem dakken ayagi merra yettmeslay-d ɣef Ssid Yasuɛ Lmasiḥ i ilaqen ad immet ɣef ddemma n ddnubat. Aytmaten, ma Tira Iqedsen tenna-d ass-agi i warraw, yessi-s n Sidi Ṛebbi, kra n win idenben yettɛawad yettṣellib Lmasiḥ i tikkelt nniḍen. Asmi ara nedneb, aql-aɣ nettɛawad ahuddu i lǧameɛ iqedsen. Asmi ara ndenneb, aql-aɣ nettɛawad ahuddu i lǧameɛ iqedsen. Ad neddem tira-agi, aytmaten, iwi-tt-id Sidi Ṛebbi akka Iɛebṛaniyen. Ad d-neldi Iɛebṛaniyen. Oh, Sidi Ṛebbi, semmeḥ-aneɣ. Sidi Ṛebbi, ɛfu-yaneɣ. Iɛebṛaniyen, ixef wis 6, ahat taseddart tis 5 neɣ tis 6, ma cfiɣ. Ad nebdu si tseddart tis 4, ad d-ɣreɣ s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Win iɣef d-tecceɛceɛ tafat yiwen n wass, ɛerḍen tukci n Yillu, iṣaḥ-iten-id wumur si Ṛṛuḥ Iqedsen, ɛerḍen lbenna n wawal n Yillu akked lɛaǧayeb n ddunit i d-iteddun, mbeɛd ɣlin. D lmuḥal ad ɛiwden ad tuben i wakken ad uɣalen, imi ɛawden ṣellben s yiman-nsen Mmi-s n Yillu, rran-t i ttiha, yeɛni rran-t i ustehzi, i utmesxer. Twalam ay atmaten, d akken myal tikkelt agdud n wat Isṛayil yedneb neɣ yexdem ayen yellan d lbaṭel zdat n Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi yettsellim-iten i twaɣit. Dagi, aytmaten, a wen-d-iniɣ d akken d tawaɣit tameqqrant i d-yeɣlin ɣef gdud n wat Isṛayil asmi i yedrem lǧameɛ, lǧameɛ iqedsen. Ma yedrem lǧameɛ iqedsen, ulac iseflawen, ulac tiẓilla, ulac anejmuɛ, ulac leɛcur, ulac ayen nniḍen. Akk ayagi akk, ay atmaten, laxaṭer ilaq ad ttwaxedmen di lǧameɛ iqedsen. Ɣef wayagi, ay atmaten, ass-agi lǧameɛ iqedsen d Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Akk timsal ilaq ad ttwaxedment di Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek, ad aɣ-ibarek ula d nekkni s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad nkemmel aḥric wis sin deg uselmed-agi i d-nettmeslay ɣef lǧameɛ iqedsen. D wagi i d isem n tedwilt-agi n wass-agi, lǧameɛ iqedsen. Ad nefhem lǧameɛ iqedsen akken yella di tira iqedsen. Ad nruḥ, ay atmaten, ihi ad nuɣal s adlis n Ɛazra, Esdras s tṛumit, ixef wis 6, taseddart tamenzut alma d tis 3, ad d-nsel. Aɣur-m a weltma Sawa. Amen, ad d-ɣreɣ s isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Agellid Daryus yefka lameṛ ad nadin deg uxxam n yedlisen, anda i ttrusun yedlisen iqdimen di Babil. Ufan di Aḥmata, tamaneɣt n temnaḍt n Maday, yiwen n zzmam ideg yura wayagi. Deg useggas amezwaru n tgeldit n Sirus, agellid Sirus yessufeɣ-d lameṛ-agi: axxam n Yillu di Yarucalim ad iɛiwed lebni, iwakken ad yili d amkan anda ara ttaken iseflawen. Lsas-is ad yili iṣeḥḥa, ad yesɛu 60 n iɣallen di leɛli, 60 n iɣallen di tehri. Teslam-d, ay atmaten? Teslam-d dagi? Agellid Daryus yefka lameṛ ad nadin deg uxxam n yedlisen, anda i ttrusun yedlisen i d-yeqqimen di Babil. Axaṭer di Babil llan warraw n wat Isṛayil iruḥen ar dinna. Llan yedlisen akkagi n ccariɛa d wayen i d-yeqqimen. Lameɛna, d tawaɣit, d tawaɣit tameqqrant ayen i yufa akka Daryus. Ad d-nessefhem, ad d-nessefhem a weltma Zhur, ad d-nessefhem ay atmaten, ad d-nessefhem. Ufan di Aḥmata, tamaneɣt n temnaḍt n Maday, yiwen n wezmam ideg yura wayagi. Deg useggas amezwaru n tgeldit n Sirus, agellid Sirus yessufeɣ-d lameṛ-agi: axxam n Yillu di Yarucalim ad iɛawed lebni, iwakken ad yili wemkan anda ara ttaken iseflawen. Ma ulac amkan, ulac lǧameɛ iqedsen, ur ttilin ara iseflawen. Lsas-is ad yili iṣeḥḥa, ad yesɛu 60 n iɣallen di leɛli, 60 n iɣallen di tehri. D tawaɣit ay atmaten. D tawaɣit ay atmaten, d tawaɣit. Asmi ɛawden di lweqt n Ɛazra, ɛawden lebni n uxxam n Yillu. D acu i yeḍran, ay atmaten? Agellid yefka-d lameṛ, yebɣa ad ixdem ɛla ḥsab lɛeqliya-ines, ɛla ḥsab lɛeqliya n Babil. Attan tiririt usteqsi-nni n weltma Ǧuǧu. D acu yexdem Darius? Axaṭer, ay atmaten, ma yella tecfam, hedreɣ-awen-d ɣef tigi. Nniɣ-awen-d, ay atmaten, n lǧameɛ iqedsen, akken i t-id-yefka Dawed, ttfaṣil-nni-ines i mmi-s Sliman. Lǧameɛ iqedsen yesɛa di teɣzi 60 n iɣallen, di tehri 20 n iɣallen, di leɛli 30 n iɣallen, ma di telqayt 10 n iɣallen. Lameɛna di lweqt n Ɛazra, Esdras, arraw n wat Isṛayil ɛawden ttfaṣil i wexxam n Yillu. Acu i d-tenna tira? Ad yesɛu 60 iɣallen di leɛli. Akka cwiya d-rreɣ i usteqsi n weltma-tneɣ Baya, ansi d-kkan les chiffres-agi. 60 n iɣallen di leɛli. Axxam i d-yeǧǧa Sliman yesɛa 30 n iɣallen di leɛli. Nutni beddlen-t di lweqt n Ɛazra, xedmen 60 n iɣallen di leɛli. Yesɛa 30 neɣ yesɛa 60 n iɣallen di tehri. Axxam akken i t-beddlen, ɛawden-as lebni, xedmen 60 n iɣallen di tehri. Axxam i d-yeǧǧa Sliman yesɛa 20 n iɣallen di tehri. Sxerben-tt akk i taytmat. Ma yella d ayen yeɛnan telqay akk d teɣzi, ayagi ur ẓrin ara akk amek iga. Ur ten-id-udir ara tira dagi kan, lmeɛna-s xedmen, ur ẓrin ara winna d leḥsab-is acḥal. Tebɛet-iyi-d, atmaten, ayen ad teslem akka tura xir n wayen i neslam akken seg llina. Smeḥset-d très bien. Di lweqt n Sliman, yexdem teɣzi 60 n iɣallen. Yexdem di tehri 20 n iɣallen. Yexdem di leɛli 30 n iɣallen. Ma yella d telqay, yexdem 10 n iɣallen. Lameɛna di lweqt n Ɛazra, beddlen ttfaṣil i d-yefka Sliman, i d-yefka Sidi Ṛebbi, i d-yeǧǧa deg udlis n ccariɛa. Rran 60 iɣallen, 60 n iɣallen di leɛli, xedmen 60 n iɣallen di tehri. Wagi, a weltma Ǧuǧu, d ayen i xedmen, ɛawden-as, lameɛna ur iṣeḥḥa wara. D ayen i xedmen, beddlen-t deg wayen yeɛnan lsisan n Sidi Ṛebbi. Ayen akk ara xedmen d leɛbada yakk, zéro. Ayen akk ara uqmen d leɛbada, d iseflawen, d ttuba, zéro. D acu yeḍran, ay atmaten? Acu yeḍran, ay atmaten? Tura ad nɣer d acu yeḍran. Ad trum yid-i. Kemmel-d a weltma leqraya. 3. Ruḥ ad taseddart tis 9. Ɛazra ixef wis 3, ad nsemḥes, ad nebdu si tseddart tis 9, ad nal. Ayen ilaqen i yiseflawen yerɣan n Yillu n igenwan, izgaren, akraren, izamaren, irden, lmelḥ, ccrab akked zzit, ad sen-tettakem mkul ass mebla cceḥḥa i lmuqeddmin n Yarucalim mkul mi ara d-ssutren, iwakken ad ttaken iseflawen ara yeqbel Yillu n igenwan, yerna ad ẓallen ɣef ugellid akked warraw-is ad idiren. Aql-i Déformer les plans de Dieu. Tanemmirt a weltma. Twalam aytmaten akken ad nelḥeq iseflawen, iseflawen ass-agi awal n Sidi Ṛebbi d iseflawen n yimi, iseflawen ad d-iffɣen seg yimi, ama d leḥmadi, ama d tiẓilla, ama d ayen nniḍen, ilaq ad ttwaxedmen kullec deg uxxam n Umeɣlal. Win ur yellin ara di Lmasiḥ, ɣas yehwa-yas yettẓalla. Ur d-nniɣ ara win yellan di ligliz. Nniɣ-d win ur yellin ara di Lmasiḥ, ɣas yehwa-yas kan yettẓalla. Ɣas yehwa-yas kan yejjuni, ɣas yehwa-yas kan ixeddem ṣṣadaqat. Akken ad tɛebdeḍ, ilaq ad tiliḍ zdaxel n lǧameɛ iqedsen. Lǧameɛ iqedsen, aytmaten, ma yella tebɣiḍ ad tqesdeḍ winna n Isṛayil, winna n Isṛayil ruḥent, ruḥent lsisan-nni-ines, beddlen-ten yemdanen, aytmaten. Wala ma truḥeḍ ad txedmeḍ lifuṭa, ad terfdeḍ taẓallit dinna, ɣas yehwa-yak. Ulac d acu ara k-yenfeɛ wemkan-nni. Ass-agi axxam neɣ lǧameɛ n ṣṣeḥ n tidet anda ara neɛbed Sidi Ṛebbi d Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Ilaq ad d-tafeḍ iman-ik zdaxel n Lmasiḥ. Zdaxel n Lmasiḥ, akken ad d-tafeḍ iman-ik zdaxel n Lmasiḥ, lǧameɛ n Yillu n tidet, ilaq ad ttubeḍ. Ilaq ad teḥluḍ si leɛyub n ṛṛuḥ. Ilaq leɛyub n ṛṛuḥ ad fsin, ad ḥlun s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Imaren ad tettwaɣeḍseḍ, ad tirideḍ, ad tcucfeḍ, ad tdewceḍ, ad ruḥen ilefḍan, ad ruḥen ddnubat, akken ad tkecmeḍ ar Lmasiḥ. Ur d-nniɣ ara ad tkecmeḍ ar tmezgida. Ur neskiddib ara dagi. Mi tkecmeḍ ɣer Lmasiḥ, imaren ruḥ ar tmezgida n ṣṣeḥ, ar tmezgida n tidet. Ass-agi les églises, aytmaten, d les voyous. Ččuren les voyous, ttasen-d ɣer ligliz, mazal ttcummun, mazal ttkeyyifen, ttkellixen iman-nsen, ttkellixen-asen iqeddacen, ayaw akken tellam. Ur nettbecciṛ ara akkagi nekkni, aytmaten. Ma yella tɛuddem dakken nekkni ad wen-d-nini kemmlet, ur d-neqqar ara kemmlet. Tebɣam ad aɣ-tɣacem, ɣacet-aɣ. Meɛna ad d-nini tidet. Akken ama d argaz, ama d tameṭṭut, meẓẓi neɣ meqqer, ad d-tasem ɣer sawal n Sidi Ṛebbi n tidet. Di Lmasiḥ, ur d-nniɣ ara di leǧwameɛ imecṭaḥ, nniɣ-d di Lmasiḥ, di lǧameɛ iqedsen, ulac ineɛyuba. Di lǧameɛ iqedsen llan izedganen, di lǧameɛ iqedsen d axxam n tẓallit. Di lǧameɛ iqedsen n Yasuɛ Lmasiḥ llan izedganen, llan wigad yebɣan ad lḥun ɛla ḥsab lqanun n Sidi Ṛebbi, lqanun awal n Sidi Ṛebbi, d wagi i d tidet. Ur nleḥḥu ara ɛla ḥsab lɛeqliya n Babil. Ad d-awḍeɣ ɣur-s, ay atmaten, ad d-awḍeɣ ɣur-s. Acu xedmen di lweqt-agi n Isdras, n Ɛezra? Beddlen lsisan n lǧameɛ n Yillu. Lsas ibeddel. Teɣzi tbeddel. Tehri tbeddel. Leɛli ibeddel. Ass-agi mazal, ay atmaten, ass-agi iqeddacen mazal ttbeddilen timsal-igi. Ad wen-d-iniɣ d acu i yeḍran, ay atmaten, tura ad wen-d-iniɣ. Ad d-neddem Ɛezra ixef wis setta, taṣeddart tis 20, ad d-nsel. Smeḥset-d ar daki, smeḥset-d ar daki. Ad d-neddem ixef wis tlata, pardon. Ixef wis tlata, Ɛezra, ixef wis tlata. Smeḥset-d a tarwa. Smeḥset-d ar daki. Taṣeddart tis 10. Ɣer-d a weltma. Amen. Ad ɣreɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Mi sersen ixeddamen lsas n uxxam n Umeɣlal, kkren lmuqeddmin s llebsa-nsen akked tjewwaqin, At Lewwi, arraw n Asaf, s tčenčunin, iwakken ad ḥemden Ameɣlal akken i t-id-yumeṛ Dawed, agellid n Isṛayil. Ttḥemmiden, ttcekkiren Ameɣlal, ttemǧawaben: Ameɣlal yelha, ṛṛeḥma-s ɣef Isṛayil tettdumu i dayem. Dɣa agdud merra yettḥemmid Ameɣlal s tiẓẓifin, imi i gers lsas n wexxam n Umeɣlal. Lameɛna, aṭas si lmuqeddmin, seg wat Lewwi, seg imeqqranen n yexxamen akked yimɣaren i d-yecfan i wexxam amezwaru, ttmeǧǧiden mi walan lsas n wexxam-nni yers. Ma d wiyaḍ, aṭas seg-sen i yettɛeggiḍen s lqedd n taɣect-nsen si lferḥ, armi ur zmiren ad ferqen gar umeǧǧed akked leɛyaḍ n lferḥ, axaṭer agdud yettɛeggiḍ nezzeh, ṣṣut sellen-as-d si lebɛid. Amen. Amen i wawal n Sidi Ṛebbi. Asmi ɛawden lebni n wexxam n Yillu, ixeddamen i ixedmen sersen lsas n uxxam n Umeɣlal. Kkren lmuqeddmin s llebsa-nsen akked tjewwaqin, At Lewwi, arraw n Azaf, s tčenčunin iwakken ad ḥemden Ameɣlal, akken i t-id-yumeṛ Dawed, agellid n Isṛayil. Asmi yeɛna tamsalt ccna, ameslay, ccna n wila d ccna, akken i t-id-yenna Dawed. Ameslay, ad ttmeslayen. Ccna mačči d aɣilif. Ttḥemmiden, ttcekkiren Ameɣlal, ttemjawaben: Ameɣlal yelha, ṛṛeḥma-s ɣef Isṛayil tettdumu i dayem. Haliluya! Haliluya! Akkagi, cban wigi yettɛeggiḍen akka tura di les églises, di tmezdayin. Haliluya, haliluya! S uqemmuc, haliluya! Nefreḥ, haliluya! Teldi tmezdayt, haliluya! Asma teldi tmezgida, haliluya! Smeḥset-d ay atmaten, ad nefhem ass-agi timsal. Dɣa agdud merra yettḥemmid Ameɣlal s tiẓẓifin, imi i gers lsas n uxxam n Umeɣlal. Lameɛna, aṭas si lmuqeddmin, seg wat Lewwi, seg imeqqranen n yexxamen akked d yemɣaren i yecfan i uxxam amezwaru, ttmeǧǧiden imi walan lsas n wexxam-nni yires. Ma d wiyaḍ, aṭas seg-sen i yettɛeggiḍen s lqedd n taɣect-nsen si lferḥ. Ilmeẓyen ur ssinen ara. Ilmeẓyen d ijdiden i d-yiwḍen di lǧil n Isṛayil. Ur ssinen ara timsal amek gant. Nnan-d kan 60 n iɣallen di teɣzi, allez. Nnan-d kan 60 n iɣallen di leɛli, allez. Timsal xedment-tent akken i d-nnan. Tura a wen-d-iniɣ ansi d-kkant 60-nni. Tigad i d-yefka Sliman ttwaxedment. 30 di leɛli. Sliman yefka-d 30 di leɛli, 60 di teɣzi, 20 di tehri. Lameɛna di lweqt n Isdras, leɛli rran-t 60, ma yella d teɣzi rran-tt 60. Ad awen-d-nini ansi d-kkant wayagi. Meɛna d acu yeḍran dagi? Asmi gres, xedmen akk axeddim warraw n wat Isṛayil, ijdiden imecṭaḥ i d-yusan di lweqt-nni n Ɛezra, ɛawden lsas, ɛawden lebni n wexxam, ɛawden lebni n wexxam n lǧameɛ iqedsen. Lameɛna llan dinna imeqqranen, lmuqeddmin, at Lewwi, imeqqranen n yexxamen, ttrun. Ayɣer i ttrun? Ala xaṭer, ay atmaten, lsas ires, ama mačči ur bɣin ara. Ala xaṭer d tawaɣit. Ala xaṭer lsas beddlen-as. Ass-agi imecṭaḥ i d-ittawḍen di Lmasiḥ d ijdiden. Ayen i walan kan ad d-inin amin. Ayen i walan kan ad d-inin haliluya. Akken i sen-d-jewwqen kan ad inin amin. Akken i sen-d-nnan kan les pasteurs ad inin amin. Lameɛna nekni nesɛa urɣu, nesɛa aḥaruq-agi yesɛan ṛṛusul n Lmasiḥ. Aql-aneɣ d iqdimen, mačči d iqdimen di leɛmer, mačči d iqdimen di liman. D iqdimen laxaṭer nečča-d timsal, nečča-d timsal n tidet sɣur iqeddacen, sɣur ṛṛusul n Lmasiḥ i tent-id-nelqeḍ. Nelqeḍ-d timsal si tazwara akken yella di lsas, akken yella di ṣṣeḥ, akken yella di tazwara. Ṛṛusul n Lmasiḥ ur d-lqiḍen ara si lekdeb. D acu d-yenna Yuḥenna, tabrat n Yuḥenna tamenzut? Tabrat tamenzut n Yuḥenna, ixef amenzu, aru-tt-id a weltma Dina. Ixef amenzu, taseddart tamenzut. Ayen akken yellan si tazwara, ayen i nesla, ayen i nwala s wallen-nneɣ, ayen i nesked yerna nnulent ifassen-nneɣ ɣef ayen yeɛnan awal n tudert. Tudert tettubeggen-d, nwala, nettcehhid-d yerna nettbeccir-awen tudert n dayem yellan ɣer Ubabat yerna tettubeggen-aɣ-d i nekni. Tettubeggen-aɣ-d i nekni. Ayen i nwala, ayen i nesla, ad wen-nettbeccir i kenwi daɣen iwakken ula d kenwi ad tilim d lemxalṭa yid-neɣ. Laxaṭer lemxalṭa-nneɣ tella akked Ubabat, akked Mmi-s, Yasuɛ Lmasiḥ. Nekni s iqeddacen ass-agi nettru ɣef wayen akka i xeddmen yejdiden, ɣas ulamma d iqeddacen, ɣas ulamma meqqrit di leɛmer, neɣ zwaren-aɣ di liman. Aṭas n lsisan ay atmaten i beddlen, i beddlen. Beddlen aɣḍas. Beddlen tiremt n usmekti. Beddlen tikli n tmezgida. Beddlen i leqdic. Beddlen iqeddacen. A d tawaɣit ay atmaten. Ass-agi nekni, laxaṭer neẓra-d timsal akken i tent-xedmen ṛṛusul n Lmasiḥ. Aql-aɣ nru, nejreḥ ɣer daxel. D wagi kan i d ttawil i nufa ad nɛeggeḍ ɣer yimdanen ad faqen. S atmaten, tisetmatin, ad faqen. Lameɛna ijdiden di liman ad qqaren amin, aliluya, amin. Qqaren amin i kulci. Iqeddacen mazal ur batizin ara, ara qeddcen di tmezgidiwin. Mazal ur ɣḍisen ara, asmuzgut-nsen qqaren amin. Tenniḍ amin i wacu? I wacu tenniḍ amin? I tidet neɣ i lekdeb? I lsas iṣeḥḥan neɣ i lsas i lekdeb? Aqeddac mazal ur cucfen ara, mazal ur itub ara, mazal ur yekkunvirti ara, mazal ur ikcim ara lǧameɛ iqedsen. Ur tezmireḍ ara ad s-tefkeḍ tameẓẓuɣt-ik ad k-d-yini lewsex. O Sidi Ṛebbi, ɛfu-yaneɣ. Aṭas n lsisan ibeddlen ass-a. Myal lḥaǧa ad tt-id-nmeslay s telqayt. Aṭas i d aɣ-d-skadben ula nekni. Mi asmi neɣra adlis-agi ay atmaten, deg wagi i nufa tidet. Ulac anda i nezmer ad aɣ-kellxen di tira. Adlis-agi ur yettuḥerref ara ay atmaten. Ṛṛuḥ Iqedsen i yessers Sidi Ṛebbi deg-neɣ yettmeyyiz ayen yellan si laṣel n ddunit ama d aweḥḥi, d ayen icudden akka ay atmaten. Ad twehmem amek tcudd tebrat-agi kan, neɣ adlis-agi icudd d leɛǧeb. Ulac anda, nekk bɣiɣ ad ɣelbeɣ, adlis-agi bɣiɣ ad t-ɣelbeɣ, ur zmireɣ ara. Iɣleb-iyi laxaṭer icudd. Mi ruḥ ad d-afeɣ le défaut, ad d-afeɣ Sidi Ṛebbi ad k-iqqar ur tessineḍ ara, mazal ad k-selmadeɣ, ad k-selmadeɣ awal-iw. Lsas ay atmaten ibeddel. Ass-agi wigi d-iruḥen ɣer Lmasiḥ d ijdiden. Qqaren amin i kulci. Amin. Kullec amin. Lameɛna iqdimen, i d-yeččan aselmed, i iwalan amek yettwaxdam lsas akken yella di zzman n ṛṛusul n Lmasiḥ. Arun, ay atmaten, niweḍ-d ɣer lawan-agi. Nettru s tidet, nejreḥ ay atmaten si zdaxel. Ad nettwali timsal iḍerrun ass-agi, ama d leqdic, ama d iqeddacen, ama d tiqeddacin, ama d aɣḍas, ama d tiremt n usmekti, ama d llebsa, ama d tikli, ama d leɛcur, ama d lemɛawnat, ama d tiẓalliwin, ama d tuẓumin. D tawaɣit, ay atmaten. D tawaɣit, d nnger, d nnger, d tawaɣit i iḍerrun di tmezgidiwin ass-agi. Ata d acu bɣiɣ ad d-ferqeɣ ass-agi ɣef lǧameɛ iqedsen. Lǧameɛ iqedsen n ṣṣeḥ d Lmasiḥ. Nadi. Nadi ad tawḍeḍ ɣer lǧameɛ iqedsen n ṣṣeḥ n tidet, Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Mi tufiḍ iman-ik di lǧameɛ n ṣṣeḥ yellan d Yasuɛ Lmasiḥ, kečč teẓriḍ, tɛelmeḍ d akken ulac aneɛyub ara t-ikecmen. Ulac win yellan d aneɛyub ara t-ikecmen. Ula d tameṭṭut i d-yenna Sidi Ṛebbi yesɛan lɛada n ccehr ur tkeččem ara lǧameɛ iqedsen. Ad d-tiniḍ a gma ass-agi ihi amek? Ihi tameṭṭut ur tkeččem ara ɣer Lmasiḥ? Xaṭi, ur d-nniɣ ara akka. Tameṭṭut d agdud n Sidi Ṛebbi. Tameṭṭut d agdud n Sidi Ṛebbi. Madam mazal lewsex, idammen imesxen, ur zmir ara wegdud ad yekcem ɣer daxel n Lmasiḥ. Ur yezmir ara. Agdud ilaq ad yili d'abord d azedgan. Agdud n Sidi Ṛebbi ad yili d azedgan akken ad yekcem ɣer Lmasiḥ, lǧameɛ iqedsen. Ma d timezgidiwin, ɛemṛent-tent d lewsex. Ayen yelhan, ayen n diri, ama ama yettkeyyif, ama yeččumu, ama izennu. Ayagi akk ad t-id-naf di tmezgidiwin. Lameɛna di Lmasiḥ, ay atmaten ɛzizen, lǧameɛ iqedsen, ur d-nettaf ara ayagi. Rriɣ-awen-d ayagi d lamana i kenwi, i kenti, tarwa n Sidi Ṛebbi. Rnu zzuzret tavidyut-agi, akka i tella. Ur qbileɣ ara lbeɛḍ ad tt-ibeddel, ad izgid neɣ ad yessenqes. Ayagi, dagi i t-id-nniɣ di la chaîne-agi Tamezgida TV. Rnu zzuzrut-tt akka d wakka, akken atmaten tisetmatin ad faqen i wayen akka d-nemmeslay akkagi. Iqeddacen tteddmen tiqerɛunin n zzit. Nwan d winna i d zzit n leqdasa neɣ i l'huile d'onction. A wen-skiddiben! A wen-inin ad nemmeslay jmiɛ s tutlayin, ad bdun di tmezgidiwin rabacika, rabasakata, d lekdeb. Ad ken-nesselmed ɣef tutlayin n ṣṣeḥ, ɣef tutlayin n Ṛṛuḥ. Ad ken-nesselmed ɣef tutlayin. Ad tissinem tidet. Ad d-ddmeɣ, ad kfuɣ awal s wayen i d-nniɣ akka. Tabrat tamenzut i Kurantiyen. Sidi Ṛebbi ad ɣ-iɛawen. Ixef wis 14, taṣeddart tis 25, ma iwiɣ lwi. Tabrat i Kurantiyen. Sidi Ṛebbi ad ɣ-iɛawen ad d-naf tira-agi. Tabrat tamenzut i Kurantiyen, ixef wis 14, taṣeddart tis 27. Ḥess-d ar dagi. Ḥess-d ar dagi, ay atmaten. Ma llan wid, ad bduɣ si tseddart tis 26. D acu ihi, ay atmaten? Mi ara tennejmaɛem, mkul yiwen yezmer ad d-yawi, wa d ccna, wa d aselmed, wa d akcaf, wa d tutlayt, wa d asṭerǧem, kullec ad yettwaxdem i usnerni. Ma llan wid iheddren s tutlayin neɣ s tutlayt, sin neɣ tlata kan, mkul yiwen s nnuba-s, yerna ad d-isṭerǧem yiwen. Ma ulac asṭerǧem neɣ ma ulac ṭerǧman, ad issusem di tmezdayt, ad yehder i yiman-is akked Yillu. Mačči d nekk i t-id-yenna. Atah. D awal n Sidi Ṛebbi i t-id-yenna. Ikurantiyen amenzu, ixef wis 14, taṣeddart tis 26 ama d tis 28. Anda ad d-tafeḍ ihi aqeddac? Ad s-ini, ayaw ad nẓallet en langue, ayaw ad nẓallet s tutlayin. Ad k-ini ad ẓalleɣ akken ad teṭṭfeḍ tutlayin. Anda-t uselmed-igi? Anida-t uselmed-igi? Anwa t-ibecren di Ṛṛusul? Anwa-t Bulus aqeddac n wat leǧnas ur d-ini wara k-ẓalleɣ ad teṭṭfeḍ tutlayin? Ur d-innan aselmed? Acu d tawaɣit-igi ay atmaten? Acu-t uselmed-igi? Ansi d-ikka, ansi d-tekka twaɣit-agi? Ad ẓalleɣ ad teṭṭfeḍ Ṛṛuḥ Iqedsen. Ad ẓalleɣ, ay atmaten, Ṛṛusul n Lmasiḥ ẓẓullen di Lecɣal n Ṛṛusul ixef wis 8. Ṛṛusul yellan di Yarucalim asmi slan lexbar Samarya teṭṭef lexbar n lxir, ttuɣeḍsen irgazen tilawin, udren-d Ṛṛusul akken ad sersen ifassen-nsen ɣef igad yebbatizin, ɣef igad yettuɣeḍsen, aɣḍas n Tira Iqedsen, aɣḍas n ṣṣeḥ, aɣḍas n tidet. Iwacu? Akken ad ṭṭfen Ṛṛuḥ Iqedsen, Ṛṛusul. Ṛṛusul ara isersen ifassen-nsen ɣef igad yettuɣeḍsen. Aɣḍas n ṣṣeḥ, aɣḍas yellan di Tira Iqedsen. Mazal ad slemdeɣ fell-as. Acu d tawaɣit-agi ay atmaten? Ugin, ugin ad amnen watmaten neɣ ugin ad akin? Acu yuɣen timezdayt ass-agi? Ad isuḍ deg umikru ad k-yini ṭṭef Ṛṛuḥ Iqedsen. Anda-t wayagi? Yiwen ad d-ittmuddun Ṛṛuḥ Iqedsen d Yasuɛ Lmasiḥ. Yeḥya Aɣeṭṭas yenna-d, nekk ad ken-sseɣḍseɣ deg waman. Win ara d-yasen zdat-i, netta ad ken-isseɣḍes s Ṛṛuḥ Iqedsen akked tmest. Yiwen i yesseɣḍasen s Ṛṛuḥ Iqedsen. Yiwen ara k-yefken Ṛṛuḥ Iqedsen. Ma tḍemɛeḍ ad k-yefk Ṛṛuḥ Iqedsen uqeddac, teskiddibeḍ, yeskiddib. Ṛṛuḥ Iqedsen di Tira Iqedsen yettunefk-d s ubecceṛ n tidet. Walit Buṭrus, Rasul Buṭrus asmi iruḥ ar Kurnilyus, Lecɣal n Ṛṛusul ixef wis 10. Ini-ak asmi d-yettmeslay Buṭrus, asmi d-yettbeccir lexbar n lxir, Ṛṛuḥ Iqedsen yuder. Twalam ay atmaten amek d-yusa Ṛṛuḥ Iqedsen? Ṛṛuḥ Iqedsen ad d-yas, ad teṭṭfeḍ Ṛṛuḥ Iqedsen asmi ara tesmeḥseḍ i lexbar n lxir n Linǧil n ṣṣeḥ. Ad yenxes wul-ik. Ad tesleḍ lexbar n lxir seg yimi n umceggeɛ n Sidi Ṛebbi n tidet n ṣṣeḥ. Ad yenxes wul-ik, ad ttubeḍ. Ma k-iẓer Sidi Ṛebbi belli ttubeḍ, netta ad k-d-ifk Ṛṛuḥ Iqedsen, ad ikcem daxel-ik. Wagi waḥed. Zuǧ. Ad d-ittunefk Ṛṛuḥ Iqedsen, akka i d-yenna di Lecɣal n Ṛṛusul ixef wis 8. Filipas yuder ar temdint n Samarya, ibeccer lexbar n lxir. Irgazen, tilawin ttuɣeḍsen, ur d-yenna wara irgazen, tilawin, imecṭaḥanen, xaṭi. Irgazen, tilawin ttuɣeḍsen s yisem n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Ṛṛusul yellan di Yarucalim, asmi slan lexbar d akken Samarya qeblen awal n Sidi Ṛebbi, ceggɛen-d Yuḥenna akked Buṭrus akken ad sneqden timsal amek i tent-ixdem uqeddac-agi Filipas. Ad sneqden, ad walin amek ttwaxedment temsal. Ma yella iwufeq awal n Sidi Ṛebbi, ad sersen ifassen akken ad ẓallen. Ad d-yefk Sidi Ṛebbi Ṛṛuḥ Iqedsen i wigi ituben, yettwaɣeḍsen s yisem n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Mačči d ifassen ad d-ifken Ṛṛuḥ Iqedsen, xaṭi. Asrusu ifassen d lɛaqida, umbeɛd ad d-nemmeslay fell-as. Taqerɛunt n zzit, ad k-yini wagi d l'huile d'onction. Anida-t wagi a tawaɣit? Ad iruḥ ad ak-d-iddem ayen i d-yenna gma-tneɣ Yeɛqub di tebrat-nni-ines ixef wis 5, taṣeddart tis 14, ad k-yini ma yella tuḍneḍ, siwel i les anciens. Imeqqranen ad d-ruḥen ad k-dehnen s zzit. Ur d-inni wara zzit uzemmur, ur d-inni wara zzit n menǧaḥ, ur d-inni wara zzit, aṭas n zzit i yellan. Illa zzit lḥalazun, illa zzit n ṭamubil, illa zzit uzemmur, illa zzit, aṭas n zzit i d-inna, ur d-inni wara zzit uzemmur. L'huile d'onction. Ferqeɣ-d yakan ɣef zzit-igi timqeddest, nadit di la chaîne n tmezgida, u mazal ad d-uɣaleɣ ɣef tenqiḍin-igi yiwet yiwet, ad nselmed fell-asent, akken agdud n Sidi Ṛebbi ad ifaq. Tarwa n Sidi Ṛebbi ad faqen, ad d-uɣalen. Ma yella d wigad yebɣan ṭṭlam, aql-aɣ nekni nessared ifassen-nneɣ zdat n Sidi Ṛebbi d aɣ-d-iceggɛen, nemmeslay-d yid-wen. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Gma-twen Emmanuel, aqeddac n Sidi Ṛebbi. Meslayeɣ-d sɣur Ssid Yasuɛ Lmasiḥ i tmezgida merra. Kra win d-ifehmen ameslay-iw, kra n tmezdayt, kra n gma d weltma di liman i d-ismeḥsen i umeslay-agi. Teɛna-k temsalt, teɛna-kem temsalt. Win yesɛan, tin yesɛan asteqsi, yezmer ad aɣ-d-iceggeɛ, nekkni ad d-nerr isteqsiyen. Ulac melmi nerwel i yisteqsiyen, ay atmaten, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Mazal yiwen n ldiṭay, walit ay atmaten ansi i d-yekka 60 n iɣallen di leɛli. Twalam ay atmaten, ussan-agi mi d-nmeslay akken ɣef Nuḥ, yefka-d Sidi Ṛebbi i Nuḥ amek ara yexdem lbabur. Sidi Ṛebbi yenna-d ad tweqmeḍ 30 n iɣallen di leɛli. Laṣel n ddunit, ixef wis 6, taṣeddart tis 15. Yenna-d ad tweqmeḍ 30 n iɣallen di leɛli. Sidi Ṛebbi mi d-yefka ttfaṣil n ufakan neɣ n lǧameɛ iqedsen, Sidi Ṛebbi yenna-d ad txedmeḍ 30 n iɣallen di leɛli. Sidi Ṛebbi yettqadar leɛli. Leɛli ay atmaten yettmeslay-d ɣef ubeggen, ɣef la révélation. Ass-agi ad d-yas yiwen ad k-yini, yemmeslay-d lmelk, yenna-d ad txedmeḍ lbaṭim-inek deg ubinwaṛ. Ah bon? Atan ad k-rreɣ d nnbi i leǧnas. Ah bon? Ur ttqadaren ara leɛli. Ay atmaten, nekkni, wila ma yella nmeslay-d s uweḥḥi, nettqadar leɛli. Yefka-d Sidi Ṛebbi tilisa i uweḥḥi. Ur nettɛeddi wara ad nuɣal ad d-nxerref. Ilaq ad d-nessefhem s lqanun i d aɣ-d-iḥudd Sidi Ṛebbi. Ifka-yaɣ-d Sidi Ṛebbi lsas, lqaɛa, lsas n uselmed, lsas f ara nebnu. Awal n Sidi Ṛebbi, lqanun, aselmed n Ṛṛusul. Iḥudd-d Sidi Ṛebbi tikli-nneɣ, ayen ara nerr d lefɛal, la largeur, la longueur akked la largeur. Ur nezmir ara ad nɛeddi rrif n tilas n wayen yuran di Tira Iqedsen. Ansi d-iwin ihi wigi di zzman n Ɛazra xedmen 60 n iɣallen di leɛli? Iwin-t-id si Babilun. Di Babilun anda i yeḥkem Nabuxadnuẓur d agellid, iweqqem la statue. Amek ad d-iniɣ la statue? Timtal-nni i yexdem Nabuxadnuẓur, ixdem-as 60 n iɣallen di leɛli. Ad nɣer ayagi, ay atmaten. Ad nɣer ayagi. Ad t-id-naf ayagi di Danyal ixef wis 3. Danyal, ad nruḥ ar Danyal ixef wis 3. Ad kfuɣ s wayagi. Danyal, adlis n Danyal, ɛawen-aneɣ a Sidi Ṛebbi. Ixef wis 3, taṣeddart tamenzut. Ḥess-d ar dagi. Agellid Nabuxadnuẓur yexdem yiwen n lmeṣnuɛ n ddheb yesɛa 60 n iɣallen di leɛli. 6 n iɣallen di tehri, isbedd-it deg uzaɣar n Dura, di temnaḍt n Babil. Mbeɛd iqqar-asen: "Ayaw ad tɛebdem, ayaw ad tseǧǧdem zdat-s." Twalam ay atmaten, laxaṭer arraw n wat Isṛayil aṭas i qqimen di Babil, d aklan, d les esclaves. Ɣef wayagi, iwin-d sinna, iwin-d sinna aselmed n Babil. Aselmed n Babil, ad nexdem 60 di leɛli. Ur necliɛ ara, yecbeḥ d lǧameɛ n Yillu, ad nexdem 60 di leɛli. Akini, pourvu que ad txedmeḍ akkagi, lmuhim kan akken i d-yenna wul-ik, akken i d-tenna nniya-inek. Rasul Bulus yenna-d: "Ma yella yusa-d lmelk seg igenni, neɣ ɣas walukan d nekkni, a wen-d-nefk Linǧil, ur wen-d-nbecceṛ ara wigad i d-yusan si tazwara, imceggɛen n Lmasiḥ, Linǧil am wagi ad yettwalɛen." Yenna-yak: "Nniɣ-t-id, u mazal ad t-id-ɛawdeɣ, ayagi anathème, yeɛni yettwalɛen." A Baba Ṛebbi, ger ifassen-ik ad d-rreɣ agdud-ik. Kra n win n tin yeslan awal-agi. Awal-agi ad s-yili d tazmert. Awal-agi ad s-yili d ḥellu. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Nwehha-n ɣur-k tamuɣli-nneɣ a Sidi, akken ad tweqqmeḍ lemzeyya i myal win n tin ibɣan ad itub, a Baba Ṛebbi, ad d-yuɣal ar ɣur-k. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Lɛaḍima-k a Baba Ṛebbi ad tfeǧǧeǧ di ddunit merra. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tuklaleḍ a Baba Ṛebbi leḥmala. Tuklaleḍ leɛbada. Tuklaleḍ a Ssid ad tiliḍ d kečč i d Illu weḥd-k. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Nberreḥ-d awal-agi a Baba Ṛebbi s ṭṭmana, s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen, i myal yiwen, i myal yiwet yettnadin tidet, yettnadin tudert, s yisem n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef lehna-inek. Tanemmirt a Baba Ṛebbi i d aɣ-tɛawneḍ nesnekmal leqdic n tmeddit-agi. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad d-rreɣ imuḍinen gar ifassen-ik. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Kra win yettneɛtaben di ṛṛuḥ-is, di tfekka-ines, ad ṭṭef ḥellu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣef ddemma n wawal i tesliḍ, ɣef ddemma n liman i tumneḍ, s wawal n tidet, Sidi Ṛebbi ad k-yefk ḥellu, ad m-yefk ḥellu. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tin yesɛan les varices ad teḥlu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tin yesɛan lqaṛuḥ di tfekka-ines ad teḥlu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tin yettneɛtaben, win yettneɛtaben di teṛwiḥt-is, win d-yettxarin deg yiḍ, win iqqnen s lassen n iḥeckulen akked iseḥḥaren s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Afsi di lewqat-agi s yisem n Ṛṛeb Yasuɛ Lmasiḥ. Tazmert n Sidi Ṛebbi ad d-tres fell-am, fell-ak s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tawacult-ik ad tettuserreḥ, keččini ladɣa ad tettuserrḥeḍ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Nessedrem kra n uɛalṭar aqdim, n uṛebbit aqdim, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Kra wayen yebna weɛdaw di tudert-ik d ṭṭlam, ayagi ad yedrem s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Nesbedd aɛalṭar-agi n tidet, aɛalṭar-agi iṣeḥḥan, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad k-yili d tazmert, ad k-yili d ḥellu, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad nṣerfeḍ a Sidi Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad wen-fkeɣ ttiɛad ay atmaten, wigad ur yessinen ara. La conférence n tmeddit nettnejmaɛ myal ass ɣef 8:30, ssaɛa n Lezzayer neɣ ssaɛa n Fransa kif kif tura. Tamezgida TV, kteb-it d amecṭuḥ. Uɣal ɣer Tmezgida TV, la chaîne YouTube, ad d-tafeḍ ttawil amek ara d-ternuḍ ar ɣur-neɣ. Tettubarkem s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ruḥet di lehna, d Ssid Yasuɛ Lmasiḥ ad irafeq myal yiwen, myal yiwet, s yisem-is imqeddes. Amin.